Mari mari pu ñuke, mari mari pu chaw, mari mari pichikeche. Hola madres, hola padres, hola niños y niñas. En este día vamos a jugar con una bella canción y aprender algunas partes de nuestro cuerpo en mapudungun, como longko, cabeza, falke, hombro, luku, rodilla, namun, pie, pilun, oreja, wün, boca, yu, nariz. Y los invito a jugar y aprender en este día. Lonko falke luku namun, luku namun. Lonko falke luku namun, luku namun. Ye e pilun gun yu. Lonko falke luku namun, luku namun. Lonko